Tinei kâo čiăng yăl dliê đŭt kơ phung drei. Mâo dua čô ung, mâo sa klei ruă msĕ. Ƀiădah mâo dua čô mô̆ klei jing mdê mdê. Pô tal êlâo ruă jơ̆ng, sui hruê leh dôk kơ sang. Leh anăn jơ̆ng ka jăk hlao ôh, kyuanăn ka nao mă bruă ôh. Ƀiădah mô̆ ñu êmuh: Aguah dih dưi hĕ ih nao mă bruă Yuăn? Snăn ung ñu ƀuh sa klei ênguôt hlăm ai tiê. Kyuadah ya ngă, mô̆ ñu prŏng kơ bruă hĭn hŏng kơ ung. Bi pô tal dua ăt msĕ snăn mơh, ruă jơ̆ng mơh, dôk kơ sang sui hruê leh mơh, êjai jơ̆ng ka jăk hlao, ñu ăt dôk kơ sang, ka dưi nao mă bruă ôh. Ƀiădah mô̆ ñu êmuh snei: Plei ƀiă hĕ jơ̆ng? Êmuh anăn amâo djŏ čiăng tiŏ nao kơ bruă ôh, ƀiădah čiăng thâo, thâo kơ dưi ƀiădah wĕ jơ̆ng gơ̆ ruă anăn. Leh anăn mô̆ ñu lač: Anei mgi kâo hlue amai adei nao mă bruă Yuăn, ih dôk kơ sang êjai ka hlao jơ̆ng. Snăn ung ñu ƀuh sa klei mơak, kyuadah mâo klei bi juh mơ̆ng mô̆ ñu. Anei khư̆ klă sa čô pô đru sĭt. Leh anăn hruê êgao, ung ñu lač kơ mô̆ ñu snei: Mgi ih dưm msĕ djam kơ kâo đăo, kâo nao mă bruă hŏng phung ayŏng adei. Hlăk anăn si mô̆ ñu lač: Dưi mơh deh, mnơ̆ng jơ̆ng ih dôk ruă anăn kơh, dah ka dưi mdei êjai mbloh ñu lŏ ruă. Snăn drei ƀuh tinei mô̆ ñu mâo klei khăp kơ ung prŏng hĭn, kyuanăn ung ñu mâo klei mơak hŏng klei jing mô̆ ñu anăn. Leh anăn sa čô ung ruă kngan dôk đeh. Snăn mô̆ ñu mă bruă lĕ msĕ si hŏng klei mnhĭt. Kyuadah ñu dlăng ung pô dôk đeh ih. Snăn đa đa mâo dŏ ñu čiăng yua pŭ dŏ anei pŭ dŏ anăn. Hlăk anăn ung ñu ƀuh sa klei ênguôt prŏng. Kyuadah ya ngă, mô̆ pô amâo mâo mđing kơ pô ôh. Arăng yap pô msĕ si mgưt mă đuč klei ruă. Ƀiădah gơ̆ ruă sĭt, leh anăn gơ̆ dôk đeh. Bi sa čô mniê mkăn, ung ñu ăt ruă kngan msĕ snăn mơh, leh anăn ung ñu dôk đeh. Snăn ñu êmuh: Plei ƀiădah hĕ? Ñu êmuh msĕ dŏ tal êlâo mơh, čiăng thâo klei suaih đuč. Amâo djŏ ñu čiăng brei mă bruă ôh. Leh anăn tơdah ñu ƀuh ung ñu yŏng sa mta mnơ̆ng ktrŏ ƀiă, ñu lač: Lui snăn ih, mbloh lŏ ruă kngan ih, đuh, iêu ayŏng adei gơ̆ đru yưl brei. Snăn klei anăn lŏ bi juh ung ñu. Msĕ si lŏ bi mơai gơ̆ mơ̆ng klei ruă gơ̆ anăn, msĕ si lŏ hjul ƀiă. Snăn hlăm jih dua klei anei, êjai ung ruă jơ̆ng, amâodah êjai ung ruă kngan, snăn mniê tal êlâo arăng pia mniê mluk. Ƀiădah bi đơ mniê tal dua, diñu thâo mpŭ kơ ung ñu, arăng pia mniê thâo mĭn. Leh anăn mniê thâo mĭn jing sa čô năng mpŭ. Snăn tơdah drei čiăng jing mniê năng mpŭ, brei drei thâo mpŭ kơ ung êlâo hĭn. Msĕ snăn. Kyuadah mâo lu phung mniê čiăng ung ih mpŭ kơ pô, êjai pô lĕ amâo mâo uêñ kơ ung. Anăn jing sa klei čhuai găp djuê ah. Snăn hlei phung mniê drei mâo klei jing msĕ si phung tal êlâo anăn, brei drei mâo klei bi mlih. Ƀiădah hlei amâo mâo klei jing msĕ snăn ôh, snăn đăm duah ruă rôñ ôh kơ klei kâo bi êdah anei. Kâo blŭ klei anei amâo djŏ čiăng lač kơ hlei pô ôh. Ƀiădah kâo blŭ kluôm jing sa klei hriăm kơ hlei pô čiăng kơ klei djŏ. Bi tơdah mniê thâo mpŭ kơ ung, leh anăn ung amâo mâo mpŭ ôh kơ mô̆, ung anăn ñu soh, knŏng dŭm anăn yơh. Snăn lač jăk kơ jih jang, kpưi mjưh.